زند ئنا پڑ آ ہرا وڑ کہ ارے ایلو ایکٹیویٹیک جاری ءُ تو ہندن کہ ارے کہ نن چکین اسپورٹس نا میدان آ، تو اسپورٹس نا میدان آ ہم سوراب نا ورناک کہ ارے تینا جہد و کوشش اٹ مختلف آ ایونٹس آتے منعقد کرسا تینا مخلوق ءِ، تینا نوجوان تے مشغول تخانو۔ ہندن اگہ نن ہرن تو ضلع سوراب نا ہرا کہ ارے موجودہ دور ءِ دا ٹائم اٹی ہم تحصیل گدر اٹی شہدائے سوراب نا پن اٹ فور ڈسٹرکٹ ٹورنامنٹ اس انعقاد کننگانے، ہرانا کہ ارے سربراہی ءِ یعنی سرپرستی ءِ کننگ ٹی ریکی فٹبال کلب گدر۔ ہندن کہ ارے فٹبال نا کہ ارے پڑ آ داوڑ اٹ اگہ ریکی کلب نا کہ ارے خدمت آک جاری ءُ تو ایلو کنڈ آ کہ ارے ہمسائے ہرا ڈسٹرکٹ آک ءُ ہراتے ٹی کہ ارے واشک بریک، قلات بریک، خضدار بریک، ایلو سوراب نا جند ئنا یا کہ مہمان ٹیم آک ءُ، او ہم کہ ارے کافی دلچسپی اٹ بننگ۔ وش نیوز تو گڑاس کہ ارے ٹیم ئنا ہیڈ آک یا کہ انتظامیہ نا ہیڈ انت ہیت و گپ کریر، ببو بنفن نمے۔ داڑے نن اسہ اسپورٹس دوستی نا ذریعہ اٹ بسونن کہ اسپورٹس ہندنو گڑاسے کہ او مہر محبت پیدا کیکک، ہرا اوٹی چاہے اسپورٹس اٹی فٹبال مرے، کرکٹ مرے یا ایلو ایونٹس آک مریر تو ہندا وجہ غان دا فٹبال نا اسہ رشتہ سے، تعلق سے فٹبال نا۔ تو اینو دا نن بسونن دا ایز اے مہمان دا اسٹیڈیم اٹی، نن دا علاقہ ءِ، گدر ءِ اور بیسیمہ ءِ تینا دھرتی سمجھنہ، فل بلوچستان ءِ۔ داٹی اسپورٹس نا اخس کہ ایونٹس آک مرور، نن انشاءاللہ مستی ہندا ایونٹس آتتو، سنگت آتتو اوار دا ایونٹس آتے چلیفسا ہنون انشاءاللہ۔ علاقہ ٹی 35 سال آن گوازی کرینگٹ الحمد۔ ٹوٹل سوراب نا اخس کہ کلب آتے ٹی ارے، غٹ کلب آتے ٹی کہ ارے کنا کہ ارے شاگرد آک اریر، چاہے جہلاوان فٹبال مرے، چاہے ہرا کلب آک اریر ننا، اوفتے ٹی کہ ارے ینگ و پلیئر جوڑ کرینٹ۔ الحمدللہ، امید کیوہ اللہ غا کہ اللہ کنے توفیق ایتے، صحت ایتے۔ 15 سال آن تینا زی آ گڑاس گورنمنٹ نا نن تو وخت اس کمک مریک، وخت اس مفک، وخت اس ننا میر معتبر علاقائی نن تو تعاون ءُ کیرہ۔ نن ہر سال تینا ٹورنامنٹ آتے جاری تخنگ ٹی اُن، تینا نوجوان آتے منشیات آن، برا انگا کسر آن بچفنگ ٹی اُن، کھیل آ ذہن ءِ تا اتنگ ٹی اُن۔ ایلو نن تو گڑاس علاقہ ضلع تعاون کننگ ٹی ءُ، تینا ڈی ایف اے ٹیم آتے راہی کننگ ٹی ءُ، ضلع واشک، پنجگور، خاران، قلات، خضدار، مستونگ، دا ننا سنگت آک تینا ڈی ایف اے نا چیئرمینک تینا ٹیم آتے راہی کیرہ، گڑاس پاکستان لیول آ صوبہ سندھ آن بریک، اسلام آباد، گڑھی خیرو، دا ہم ننا ٹورنامنٹ۔ بنگرے کہ ٹورنامنٹ انتظامیہ نا ہندا پاننگ ئس کہ دننگا ایونٹس آتے نن منعقد کینہ، ہراڑان کہ ارے ننا نوجوان آک فائدہ ہرفسا کہ ارے ملک و قوم ئنا پن ءِ روشن کننگ کن فٹبال نا دنیا ٹی گام ہرفرہ۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔